نمسکار مارا، بوٗزِو آزٕکۍ محاورٕ تہٕ تِہُنٛد مطلب، تہٕ پننہِ بوزنہٕ پتہٕ کٔرتو یہِ برونٛٹھ کُن واٹس ایپس پٮ۪ٹھ فاروٲرڈ۔ ٲلہِ منٛز رۄنٛگ۔ اَمیُک مطلب گوٚو سُہ شخص یُس کینٛہہ بیوٚن تہٕ سخت کٲم کران آسہِ۔ دانہٕ بیوٚن تہٕ پانہٕ بیوٚن۔ اَمیُک مطلب چھُ یُس بیوٚن درٛاو، تس چھنہٕ گرٕ بٲژن ہٕنٛز فِکر آسان۔ افضلن چیٚیہِ بنٛگہٕ تہٕ چِلمہِ کھوٚت کٲنٛف۔ اَمیُک مطلب گوٚو، کٲم کٔر أکۍ تہٕ دوٚیِم چھُ تھٮ۪کناوان، یا أکۍ سُنٛد بجر تہٕ بیٛاکھ چھُ تھٮ۪کناوان۔ دَہ چھِ دوست تہٕ دَہ چھِ دُشمن۔ اَمیُک مطلب گوٚو، سٲری چھِنہٕ ہمدرد آسان۔ پرٛٮ۪تھ معاملس منٛز گژھِ خبردار روزُن۔ اصلس چھُ زاپھ۔ اَمیُک مطلب گوٚو، سیٚزرس چھُ کھُر۔ أکِس دزان دٲر تہٕ بیٛاکھ چھُ وُشناوان اَتھٕ۔ اَمیُک مطلب گوٚو، کٲنٛسہِ چھِ مُصیبت تہٕ دوٚیِم چھُ تَمیُک ناجٲیز فٲیدٕ تُلان۔ آیہِ وٲنِس تہٕ گٔیہِ کاندرس۔ اَمیُک مطلب گوٚو، یَس یہِ نصیٖب آسہِ، تَس تہِ چھُ واتان۔ داندن کھیٚیہِ پتٕج، پنُن کھیٚیِن مندٕج۔ اَمیُک مطلب گوٚو، سۄ حرکت کرٕنۍ، ییٚمہِ سۭتۍ پانس تکلیف واتہِ۔ دانس پیوٚتن تہٕ پانس کھیٚیتن۔ اَمیُک مطلب گوٚو، رُت کٲنٛچھُن، پانہٕ ٲسۍتن بجا۔ افضل زانہِ تہٕ قیامت زانہِ۔ اَمیُک مطلب گوٚو، یَس ذمہ وٲری آسہِ، سُے والہِ نکھٕ۔ یِم ٲسۍ آزٕکۍ محاورٕ۔ وۄنۍ کٔرتو تُہۍ سون چینل سبسکرایب، اگر نہٕ وُنیُک تام کوٚرمُت چھُو۔ پگاہ میلو بیٚیہِ۔ نمسکار۔